Медбур призывникӧн таво лоис Луздор районысь Даниил Югов. Мӧдӧд места босьтіс Сыктывкарысь Руслан Рочев. А коймӧдӧн лоис Мылдін районысь Алексей Дедушка. Вежон чӧж зонъяс петкӧдлісны ассьыныс вын да пельклунсӧ, медым шедӧдны позянлун бӧрйыны войскаяс, кӧні найӧ сэсся кутасны служитны. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Повтӧмӧсь, тэрыбӧсь, сюсьӧсь. Вежон чӧж республика пасьтала зонъяс петкӧдлісны ассьыныс кужӧмлунъяс. Венласисны, коді наысь медся бур. Ставыс армияын моз: палаткаяс, некутшӧм телепона йитӧд, ставыс устав серти. За время пребывания в лагере Лагерын олігӧн сымында выльтор аслым восьті, и лыйсьыны велӧдчи весиг куйлӧмӧн. Макаров пистолетысь лыйси. Уна тор тӧдмалі общественно-политическӧй олӧмысь. Стрӧевӧй устав йылысь велӧдчим, минно-взрывнӧй делӧӧ. Штурмуйтім керкаяс, автомат чукӧртім, разим. Том йӧзкӧд уджалісны ыджыд опыта инструкторъяс. Ставыс на аскиа салдатъяс бура кужӧны вӧдитчыны оружиеӧн, ветлыны вӧр кузя карта да компасӧн, штурмуйтны керкаяс. Ребята выполнили всё. Том йӧз ставсӧ вӧчисны ёна бурджык миян виччысьӧмъясысь. Ми эг чайтӧй, мый найӧ татшӧм ӧдйӧ вермасны велӧдчыны. Талун штурмуйтім стрӧйба. Найӧ сэтшӧм кужӧмӧн котралісны, регыд кадӧн ставсӧ вӧчисны, и ставыс сэтшӧм дружнӧйӧсь, некод оз кӧсйы водзын лоны, а уджалӧны командаӧн. Таысь позьӧ гордитчыны сӧмын тайӧ зонъясӧн. Медся сьӧкыд испытание психологическӧй, эз быдӧн вермы венны тайӧс. Понравились штурм здания. Меным сэтшӧма кажитчис штурмӧн босьтны керка. Уна задание вӧлі минаяс корсьӧм кузя. Уна лыйсим Макаров пистолетысь. Даниил ёна кӧсйӧ мунны армияӧ, мӧвпалӧ веськавны ВДВ-ӧ. И ӧні сэтшӧм позянлуныс зонлӧн лои. Конкурсын вермысьяс бӧрйӧны асьныс, кутшӧм войскаӧ мунны служитны. Наталья Муравьёва, Анна Кетова, Дмитрий Булаев, Юрган телеканал, Сыктывдін район.